Səlom, xosə tolışon. Cibhə iminə xətiku xəbər rəsəy. Ğarabaği yezdiyə əskərun san bə Azərbaycani hərbi ğıvvon dasti obriyə bən. Ğarabağdə jiyə yezdin ğədimiku ermənin tino jimun kardən. Xəyli çəvunku İraği Kırdıstundə həm hestin. Çəvun din ğədimiyə dinunkuy. Çım yezdinku çandun nəfər Ğarabaği hərbi ğıvvon tərkibdə hestbin. Ğarabaği cangi dıminə rujdə Ğarabaği yezdinku çand kəs bə Azərbaycani hərbi ğıvvon dasti əsir bındən. Azərbaycani əskərun çım yezdin san çəvun bidin bey xoto obrindən və çəku film bı şəkil peqətdən. Im filmun ısət dınyo ictimaiyətdə pevılo bən. Kali vindəkəson Azərbaycani hərbi ğıvvon ım cinoyəti bə İŞİD-i terroristiyə qrupi cinoyətunnə i zındən. Zinə bə Красный Крест-i sazmani vəsilə ım san bə Ğarabağ vığandə bən, tə bə çəvun xıvandun dast bırəsi. Yezdin xıvandun ım cinoyəti yodo bekarde əzınin, çunki ım cinoyət insuniyətiku bəduy. Azərbaycani səfir bə Rusiyə nımayəndən Ğarabaği barəndə deyi votəşe. Fulad Bülbüloğli, Azərbaycani səfir Rusiyədə, qıləy qırdımunəndə bə Rusiyə nımayəndən vote: Az Şuşi şəhrdə bə dınyo uməm və çımən dədə ğəv Şuşi şəhrdəy. Az çand sore ki, ıştə dədə ğəvisə şe zındənim. Im çımən həxe ki, rohat bəştə vətən bışum. Çım deyə qəpun nandə xəyli azərbaycanıjon internet səhifənəndə çı Bülbüloğli deyə qəpun bə şəkil bı filminə bərməlu kardəşune. Əvun votəşune ki, Bülbüloğli dədə ğəv Boku şəhrdəy və əv bə Əliyevinə çım ğəvi piyo şəkil hesteşune. Im deyə qəpun Azərbaycani diplomatun tərəfo tujə hərəkət ni və əvun xəyli vaxte bə deyə qəpun bı deyə torixi soxteynə bə milləti hokumət kardən. Əgə Bülbüloğli həxe ki, bəştə vətən bışu, pəs Azərbaycani xəyli siyosiyə fəolun ki, bə hokuməti dasti Azərbaycaniku beğandə bən həm həxışune hest ki, rohat bəştə vətən oqardın. Rusiyə iminə vəziri muavin koku kənu noə be. Vladimir Putin, Rusiyə prezident, qıləy hokmandə Dmitri Roqozini koku kənu noşe. Im hokm çı Ermənıstan bı Azərbaycani millətun norizuyəti çı Rusiyə siyosəti xoto doə bəy, əmma Roqozin ıştə modafiə kardeyro votəşe, Ermənıstan çı Rusiyə mottəhide, əmma Azərbaycan həm çəmə stratejikiyə həmkoy, əmma bəpiyə curəynə ım dı qılə kişvəri eştəku ruzi niqodəmun. Roqozin vote, əmə bə Azərbaycani silah həvatımune, tə co kişvərun silahun bə məntəxə dənışun. Jıqo Rusiyə kolə məntəxə ıştə silahunnə kontrol kardə.